بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله. Aytma, yessetma, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul i kunwi, azul i kunemti, ansuf yes-wen akk wid aɣ-d-ismeḥsisen si yal tamnaḍt. Ad wen-d-rzuɣ sslam d aḥmayan akk wid i d-itabaɛen. Ass-agi, s yidn-ik a Rebbi, bɣiɣ akken ad d-mmeslayeɣ ɣef temsalt yeḍran ussan-agi, ɣef ccix n lǧameɛ imezlen deg yimesdi anda yettẓalla. Bɣan iwakken ad as-fken udem asertan, neɣ iwakken ad as-fken udem, ur ẓriɣ ara amek, iwakken ad smesxen timetti, neɣ iwakken ad smesxen asɣan, neɣ ad smesxen tasertit. Nekni nenna-d yakan, ulac deg-s ma nɛawed-as-d, nekni mgal aserten n usɣan. Nekni mgal aserten n temsal yellan di tmetti. Iɣeblan, neɣ timcukkal yellan gar umdan d wayeḍ, ur nezmir ara ad tent-nerr d timcukkal tisertanin iwakken ad tent-terfed am akken d tikti tmurt, ad tent-terfed, ad tamen yes-sent, ad telseq i kra n wid yettamnen s ubrid asertan akkagi mgal adabu azzayri, neɣ ad yuɣal am akken d tudsa tarebrabt. Wid yenɣan ccix-nni n lǧameɛ, yella umgarad gar-asen. Yettekki di lMAK, neɣ yettekki di lFIS, yettreprezenti kan iman-is. Yettmettil kan iman-is. Ur yelli wara d win yettmettilen lMAK, neɣ win yellan yettmettilen lFIS, neɣ d win yettmettilen Daɛic, yal yiwen kan yettmettil iman-is. Ma yella, yella kra n weɣbel i yellan gar ccix-agi d wayeḍ, d umdan-agi, ma yella kra uyennat kan akkagi n temcukkal yellan gar-asen, tewweḍ temsalt ɣer imenɣi, dagi ilaq tura dagi adabu neɣ ddula neɣ, isem-is, awanek, ilaq ad xedmen lxedma-nsen iwakken ad d-afen acu ssebba i d-yeḍran akkagi. Ur nezmir ara ad nerfed tikti d akken wagi d arebrab, neɣ d akken wagi d amehbul, ar alamma yeffeɣ-d urapur ara d-xedmen iserdasen neɣ imsulta, ad d-inin berra wagi mbeɛd. Ma yella d wid yeskaddben lesqen i tudsa tarebrabt deg walbeɛḍ n temnaḍin, winna d aɣbel-nsen, winna d ddnub i yiraw-nsen. Ur yelli wara ddnub. Ihi nekni ilaq ad d-nini, nekni mazal ad t-id-nini, nekni mgal aserten n temsal, mgal aserten n wasɣan, n ddyana, tilufa yellan gar umdan d wayeḍ, tilufa yellan gar taddart d tayeḍ, ur nezmir ara i wakken ad tent-neqqen zdaxel deg wasɣan. Ur nezmir ara i wakken ad tent-nseyyes. Ad iḥzu Rebbi cciṭan. Ilaq ad nbeddel tikti, ur ilaq ara neṭṭuqqut awal alamma netɛekked. Wa ncallah ma ikun ɣer lxir, ǧǧiɣ-awen lehna, ar tufat.